Iye, egbe vbe ye? Egbe vbe ye? Egbe guọ. Paracetamol ni unu sẹ, u ma vbe wọn. Hospital gbe na te wa ni di, igho ro ne, igho kpa ro ne, di mu wa rrie hospital. Ẹni wo na, ẹne gbe wa guọ, wa mu mwẹ ye. Aruwa yi, wa do. Ani. Ẹhẹn, kọyọ mọ. Wa do mọ. Wa wi yọ yi. Egbe ma rre. Wa ke kuma du, wa la, na ni na gbata. Ọghe okirọ kẹ emwa nọ, e la wa rri mẹ. Ọ wa wu mwẹ na ni igho ne ọ lọghọ mwẹ na si. Ne uwa ma rri mẹ ni, a la wu wu. Wa rri mẹ ghẹ, igho ne a koko emọ vbe mwẹ vbe owa. Emọ okhuo na wu baba ne igho ne a lọghọ. Mu la o. Zẹgiẹ, zẹgiẹ. Uwẹ o, isi mu wo, na wo kpandu. Ogun gbo ya. Ẹ ma ja unu a. Ẹ ti mama gba gui. Ao, uwo nu, ao, la no lu fia wu yọ ma wa. Agua wu. No no khuo nọ rhie ke yọ wa khama emwi awu. Mudia na o, wẹ kpakpe ra. Avbe tẹmwẹ ni diọn, avbe egbe ma ni kẹ, wẹ kpakpe ra ni ya zẹ ru. I ghi khuọnmwi, a wa nu mwẹ na wẹ egbe. Ọ zẹ ghi mẹ ti bu zẹ ọdọ na, ẹ ti a gu ẹguae ye vbe igho na. Wa rhie igho mẹ. La o. Ghe o, ghe o, ghe o, ghe o. Wa ghe, wa ghe, wa te la o, ghe. Ghe, imẹ rre vbe ka vbe egbe aguọ. Emẹ rre igho khuọnmwi na. Igho mẹ ne u le emwi wa wa gbọkhuo na. Wa rhie igho mẹ. Ije mẹ le emwi wa, ije mẹ le emwi wa, itiẹ bọ ni ije mẹ pa. Ọ ma, wa ivbi a dade vbe na, wa emwi nọ sunu. Iye vbe wa nọ ru owa, ukpọn nọ rọ ya rọ lata, nọ kẹe. Wa mu ẹvbo rhie owa, ọ miẹn ita mu uwa rre. La. Aya, aya. Atekha na mọ, yo ba kian mebe. Atekha na mọ, emi ya gha dunia. Iran ni yan iran khuli ma kpa. Iran keghi rre dia vbe ra rre. Ma rhie nọkpa. Wẹ do wa wa ni ọna, ni ọna, ni ọna, ẹ ti a do khuli ma kpa. Ẹ ti kpa na. Gie wa la owa, gie a ma su owa ne emwa na. Eh? Kiri ulo vbe emwa na, onian la wẹ gbe, gie wa la owa. Ẹ kpa gbe na, gie a la owa na. Wa gele wo. Emwi na rre banana, ẹ ma gberra, iran bẹghe ima. Eh? Iran mẹ te wa do bẹghe ima, ma na iran khu ima. Wa ma rre owa ba. Iran mẹ te iran wa ma rre owa. Iye. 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 Atekha. Iye, iye, du khure nẹ. Iye, wa gbe nọ nu wu. Iye. Iye. Iye! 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 Iye gbagbe! Iye gbagbe la wo gbagbe! Iye ke iduku rẹ nẹ, iduku rẹ nẹ, nu wo gbẹrẹ ni tabo, iye gbagbe no do wu wu. Iye gbagbe o! Iye! Dọnu si ẹmwẹ na iye! Iye gbagbe! Iye o, iye gbagbe, iye, iye gbagbe, iye, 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 ẹ wo kuvbe nọ, ẹ wo kuvbe nọ. Iran na ni wẹ ne ọ viẹ avbe blanket dede ne a ya rhie ofe nọ, iran ma ye viọ rre. Okay. Okay. Iran wẹ iran viọ rre before 10, ghẹ gogo. Well, why iran rre ban anyway? Bọfo ne wa, oge wa. Iye wu. Wo wa na. Wo wa na, ma bọfo. Iye wa mẹmẹ nua. Amu mẹ ni bọ, eh? Epa, dọmọ sa. Ee, o si dọmọ. Oyọ. Dọmọ sa. Epa, dọmọ sa. Epa, dọmọ sa. Epa, dọmọ. Dọmọ sa. Epa. Mo sa bọ wọ pa. Mo sa bọ wọ sa. Mo sa bọ wọ. O ti gbowo sunu. Papa. Ọmọ mẹ te wọlọ wa, ọ wa ne ẹdẹ adunu ya kpa wa na. Ebe ye mi tama we. Iba no chop o. Oge yo bo si wa de, ya te ba e, iba no vbe le, u vbe muẹ, ẹyin muẹ. I wan die. Emwi ba e nọ. Mo sa emwi ba e nọ. You understand? The only thing nọ keke ni wẹwẹ, an agreement is an agreement. I do am egbin no rie. Ozigbo. Kpaegbe vbe igue, kpaegbe vbe igue, ọni ma sẹ na di igue yi na. Akpọnmwẹ Osanobua wẹ emwi vbe ẹ kan, ẹ i nọ. You understand? The only thing ọre ma gberra, wẹ emwi ke na vbe a dẹ ẹre. Ọni, I think ma ke kpa, ma gha miẹn bread vbe sardines vbe owa. Yes. Okay. Ma ke uro nẹ ba. Yes, sir. Ma ka mu sardine vbe bread nọ nẹ. Wẹ sẹ. Ya mu ẹko nẹ. Te ma i lele later. Ibo wọn. Okay. Ẹ ba wọn lọ bọdọ ẹ. Wẹ sẹ, wẹ sẹ. See, that's okay. Abi wa le lọla wa wa kẹkẹ. Ẹ wo o fi a. Vbene ovbi aro keghi gha dee, ẹko erriẹnrriẹn mwẹ. A do gie orinmwi, ọ ghi yu ẹre ye otọ rre nẹ. We are done with it. You have to carry on with your life. Ugiẹmẹtin wa rha khe all the time, wa ro iro. Eh? Ẹko erriẹnrriẹn mwẹ. You have to let go, eh? Iran vbe ka bọ kpọnmwẹ ruẹ vbe ẹse ya ne u ru mẹ. I ma vbe gu mwẹ vbe bẹrẹ iye mwẹ. I ma vbe dagbe mwẹ tie a ye ẹre, ne I ma na miẹn ruẹ, vbe wẹ uwẹ. I ma vbe dagbe mwẹ tie a ye ẹre. Koda wẹ ẹse, I ma gele ta wẹ emwi ne ọ gbe ọmwa dee, ne ọ sẹ emwi ọmwa dee. Osanobua khian fiangbe vbe ẹse ya ne u ru mẹ na. Damian. Ẹse ne I rhirhi ru ya, ẹ i ma na gbẹn wẹ na, Osanobua, ẹ i ru ẹse na na. Ma hia ne u miẹn vbe ẹdẹ na, wẹ ẹse, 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 ma ya khian ne ima khian ẹghẹ na. Arhunmwukpa nọ wẹ, ọmọ ma wẹ, ma miẹn ẹse ne iran khian ye khian na, ẹrọ, ẹse mẹ rhirhi ru nuẹn, egbe mwẹ vbe wẹ na, Osanobua vbe wẹ na. Ne u ku dure, wọn, ne u ku dure, ne u gha ghọghọ, you have to carry on. Wa live a sober life vbene iran ma. Eh? Unu kpa rri iwinna ni wẹ wa kpa ne emọ ọkpa vbe mwẹ wa ru wẹ do aro yo. I ma like ẹre. Iwinna ne a lele wẹ je site, wa vbe rri iwinna vbe lele wa khian vbe a gu wẹ vbe a mu block. Avbe iran ni mu block, ni vbe a lele iran mu block, ni vbe ya kpa vbe owa vbe. Ẹmwata ne ọ wẹ, ivbiẹ ẹ ma. Sokpan iwinna ni iwinna, iwinna ne okhuo a mẹ tin o. Ẹ i winna okhuo. Ya ẹtin wẹ, ẹtin. O mẹ ẹtin. Aizọ wẹ gie vbe a gbe uwẹ isan. Sokpan, Iposan, I gu winna, iran gualọ uwu mwa tian. Ọmọ gha gu iran le vbe a re, kpolo, kpọkpan, wa mwẹ emwi hia, ọkpọn. Iran gualọ ya rhie ruẹ bu iran, ne evba sẹ evba, ọ mwẹ mẹhẹ, ẹ i panic, ọ kpẹ ma wẹ ke ye egbe khian ọmwa ne ọ ma nọ, ọ khian rhie ruẹ vbe ọmọ, ya khama rẹn. Okioki, I vbe a rhie igho nuẹn at that time. U ya vbe iran ya dee one or two, call me big girl. Ewu, enọ ye uwẹ ghọghọ, ọ vbe yi mẹ ghọghọ. Ẹ o, ọ kpa ma ghi ma ye vbe ẹgbẹ. Eh? Odẹ, a sẹ emwi rọrọm, a sẹ emwi ọtiọnrẹn. Yes, sir. Yeah, you mood him now me all the time. I like, want you to always cheer up, eh? Be happy. Different tasks. That is what I'm, this office go. I am the building no dey. Board of nini nini, Ministry of Commerce and the nini nini monarchy. Mẹ ni aye tasi wọ ma ẹvbo na. Ìwọ na mu ya. Ìwọ na ya je. Gẹdẹ o. Gẹdẹ rọ. Ebe bi me fo de ne. Ẹ tun ba nọ. O re na ye hin. Ọmọ na gbera 40 years nẹ. Ọ vbe right nọ fo de na. Eh. Ọmọ na ye family swag. Agbe ya si mi. O ba bi agbe mi si yo. Anighe. Ẹnẹ engineer nọ. Kẹkọ. Ìyàwó mi nìkan yìí. Epa, dọmọ. Ee, engineer. Dọmọ. Wa ye se. Wa ke gbe. Dọmọ. Are na. Ẹtin are here. It's okay. No, no, la, no, wa gbe we, ima irere. Okay. Ọgọ, ọ khan ni gha khama wẹ, wẹ ya rhie ere nọ zẹvbe ọgọ mwa dia. Iye na hin. Ọgọ. Ate ka wẹ ye. Ọwa ma. Imẹ kevbe rhie ẹre, imukpa ghẹ ne uwẹ rẹn ghẹ ne wẹ ọmọ ne ọ ma nọ. Emwi kan ọ na ro. Ẹhẹn, ọni vbe khian te wa nọ na wẹ deghẹ ọmwa ne ọ mwẹ orhiọn na ya winna nọ, rhunmwuda ma i gbe ọla ru ẹwẹ. Ọ wa ye. Ọ gha lu ẹwẹ rẹ mẹ kọ atogbi ma de gbe ma. Ọmọ ọre nọ gu ma wẹ na a gu gualọ ma. Gẹmẹ, my darling. Nọ na. Alo ẹwẹ. Baba, la ọ, ọmọ na, iyo bi mu, iye rẹ mu, iye. Okay. Yẹ ghi vbe ra vbe ya. Ọ ghi ra nọ rọ, ni ọkpa ima ẹvbo, sokpan irẹn wẹ ghe mẹ ye. La ọ ne uwa rhie zẹ vbe ọmọ. Avbe ovbi mẹ, ẹ i vbe nọ. Mama, ne u la, ne u rhie zẹ vbe ọmọ. Ah, idobo rẹ dẹ, idobo rọ ni ye, okay, sokpan bẹghe na, ọ wa i la wa na, ọ da fo mẹ tie ọmọ use. So, ọni ọkpa problem hia na ye. Igba vbe tie bere na, ni ẹ yọre na, ẹ i kue ne ọ yọre na. Ukpo na wa na, wa ba wẹ ko ya fo de rre, yu ẹkpẹti, a yọre uwa mwẹ. Oya vbe ikpo nene, ọ ya ku a winna mwa na. Avbe ẹsẹ mẹ guọ ni vbe ya vbe ya, a viọ na gu mwa da nia, ọgọ dia zunu ni. Ẹhẹn. Mama, no problem. Awa ẹse. Okay. Peter, why you? Ade. Eh? Uwa wa tuta kwa mama we na. Uwẹ wẹ ọmwa na rhie evbare, ẹko na vuọn, ọ i ladian ẹre ọ i rhie muẹn. Wẹ se. Dẹghe ne wẹ, wẹ se. Ọ ma ya rhulẹ sẹ. Ewe. Wẹ se. Wẹ se kakabọ. Ọ ghi nọ hin wọ. Wo ghi vbe zẹ wẹ mẹ vbe irẹn da vbe rhie evbare si vbe owa na. You do well o. Hey! Ọ zuọ nọ ka rrọọ. Ọ ma a. Ama ẹvbo otọ khian gua lọ mwẹ. Ẹwe wa ni khin. Ne uwẹ ya rre na, ẹ mẹ na vbe rhie evbare, ya vbe rhie evbare ne vbe tuẹ wẹ. A te kha, kada. Ọkpẹ ni na na ke arọn orhiọn, I na wẹ ẹdẹ ọkpa, I na wẹ ya break the yoke ma wẹ. Hey, yoke. Ọ ma ni a break ẹ. Ẹ dẹ rẹ wa rap na, ti a break ẹ now. Break ẹ dẹ. Nẹhẹ ma ti gbẹ kpọgbẹ. Ya ina. Wẹ kpagbe ne oke iyan ni. Ka tama vbe wẹ wa agree. Wẹ emwi nọ khin. Lao. Wẹ i ti wẹ kpakpagbe ni a ya. Ka tama vbe wẹ wa agree. Wẹ emwi nọ khin, mẹ de nọ khin na agree nọ. Wa khu yọ o, no ẹ ti u nọ o. Wẹ ka kpagbe ne mi. Keghe ne a di ne u ya la owa na. Kobe ne I ya miẹn ruẹ ne u ya la owa na, ẹ ya rẹn wẹ, iro okhuo ne imẹ khian rrie, ẹ i mẹ miẹn ruẹ yi. Ọni mẹ. Jesu. No be lie o. Ẹdọ yo gie gbe igho a ozigbo. No be joke o. Ya mina, wẹ vbe mina miẹn. Ya vbe rre gate na vbe a si ekhu gate na yo si yo si rre. Ọ ye na miẹn te imẹ si uwẹ, yo si uwẹ rre bẹghe. Ozigbo, wẹ serious? Serious, I no dey joke o. Very, very serious. Lawo, gie na gha ka ogie gha okiki. Ẹ ghi dọlegbe te egbe ẹmwẹ na ma ni. Rhunmwuda, I ma rrie owa na do mwẹ ọmọdọ, iwinna I rre do winna. Lawo, wẹ yọ wẹ rhie aghọmwa wa. Lawo, wa ọni a rrie uyi ruẹ, erha ne uwẹ rhie nẹ ko na vuọn, wa ọni wa miẹn ọre, ẹ dẹ gbe otọ na ma. Just look at. Ovbi ọkhan na ọ wẹ ukwe, ọ wẹ bi, ukwe, ọ wẹ si. Ita ma wẹ nẹ o. Wa ọ vbe owa na gua wẹ, ovbi ọkhan ne u si ẹe. La, ẹ i te mwẹ ne I yọ mwẹ ọsọn nọ mwẹ. Ẹ i te mwẹ ne I yọ mwẹ ọsọn nọ mwẹ. Atekha. Atekha. Ma. Gẹmẹ, kọ wa u. Ikpolo vbiẹ okhuo wa vbe odọ. Miẹn. Ya try, I de ya select ẹre guẹ vbe Benda Boutique. Wẹ igho ne uwẹ ya vbe gbe tebe rẹ na ghi yọ, ma yo ne a miẹn wẹ miẹn, ena iyo ne uwa yọ. Ya try ne u ne fo mwẹ guẹ vbe uwa. Ena wẹ ne mẹ ya zọ na. Ẹhẹn. Abi u yọ? Ẹhẹn, ọ ya yọ. Wẹ sẹ. Ayo, wo dọ yi, u mu gha ye. Hello? Secretary. Ọ vbe ya ye? Secretary, emi ọni tama, wẹ rre kpa office vbe nọ dẹ vbe owie. I left in the morning. Yeah. I na rhie check ne manager nọ rhie nuẹn. Ọ rhie gie ne supply man. Ọ rhie nuẹn. That's good. Ọ na te, fianma te wa vbe fian mwẹ yi na. Fianma te fian mwẹ yọ wẹ, a ma na mẹ te submit check ni vbe nọ dẹ ni na. Ẹ na Saturday, tomorrow Sunday, e bank winna. So that I make it cash in go. By on Monday, I have supply man. Ni I make a supply man. Thank you very much, eh? I will appreciate, I appreciate. You may we meet up Monday. Okay. Like we have we may. Atekha nọ mọ o, yo ba khian meve. Mm, atekha nọ mọ o, emwi ya gha di na. Ẹi viẹ o, ẹi viẹ, ẹi viẹ o, ẹi viẹ, ẹi viẹ o, o, Osa gha ya meve wẹ ghi yo gha ghan. You dey cry o? Igbe owa na wọ mwẹ nẹ. Hey. Igbe wọ mwẹ nẹ, ye ti di owa na je ya kpa. I ma emwi ne I wẹ madam ẹre. I wa ya la owa na gba agbọn ma khọ mwẹ. Ugbe ugbe mwẹ madam gbe mwẹ. I ke wẹ mwẹ kherhe ọ sẹ mwẹ na gbe. I ke wẹ ọ na sẹ mwẹ na gbe. Eh? Ọni sẹ. Igho, kie ha wa rre madam, rre madam ma rri igho mwẹ. Epa rri igho ne madam, ne madam ya sa. Madam ẹ pe mwẹ. Ọ wẹ ma ba rre ne I khama ẹghi irẹn, a zẹ amẹ nẹ. Ọni sẹ, ọni sẹ, ọni sẹ. Ẹi viẹ, wẹ gha viẹ yan yan, ọ wẹ a yi mẹ, mẹ wa lead deba, wẹ a viẹ. Me, I no go follow you dey cry. Eh? Ọni sẹ. Eh? Wa na wọ mwẹ ne a kpa. Iye ti. Eyo. Iye ti win na ma. Ọni ọkpa vbọ. Emwi ne ọ ye uwẹ rre, emwi ne a wa kpa owa na rre. Wa vbe rhie emwi, wa vbe pack out. Rhunmwuda wẹ gha kpa nian, te ọ nọ khian gha leva ne imẹ khian re. Imẹ ọnọ khian leva ẹse imẹ ni khian re. Ah, ukhegbe wa dẹsẹ wa vbe a ladian kede kede, mẹ gbe da wa sẹ a ladian, I te ka dọn gbe. Wẹ wa vbe kpa nian, ọ do yi mẹ, mẹ wa vbe rhie emwi, wa vbe kpa ni do ni, ne ọmwẹ do gbe emwa ye owa na. Eh? Ẹkpa, ẹkpa, ẹkpa. Ma. Gbe mwẹ, madam gbe mwẹ, ọ si a vbe rọ gbe mwẹ. Eh, gbe mwẹ. Ọnise, Ọnise, ẹ worry. Ya gu ẹre gu Epa guan. I'll talk to Epa for you. Ya gu ẹre guan. I tama ẹvbo wẹ ọ tama mwẹ. I vbe tama madam wẹ irẹn nọ sunu. Emwi ne a gu Epa guan one on one. Eni madam vbe, ọ nọ vbe ne vbe sunu gbe mwẹ. Ẹ họn wẹ gia fian ma fian wẹ. Agbola wa, agbola wa, kọ. Ẹ gha viẹ nian, wẹ gha viẹ nian na, ẹ do a wọ lu ẹ, a do a te cataract. Kọ. Ọmọ iyo ni, iyo ni te gu wẹ ẹse. Ẹ mu bi ọkhan na nọ gbe ma na ẹ nọ. Atekha. Yeah. Atekha yo ni ma rhie eso in school. No be ji school. So that akhuẹ, ọ vbe mẹ te vbe ye school, ọ vbe khin ọkpọ ọmwa. Eni ma ni wa vbe gu ẹre zọ ivbi o. Osanobua, a vbe miẹn miẹn. Hey, ebe wo, wonders shall never end. Eh? Hell. Wẹ gha miẹn mẹ wẹ, ọmọ emwi ne uwẹ ni ma discuss. I na gha ru wẹ, te u khian rhie igho ba mwẹ eki ne I ya do eki, ra te u khian kie eki ọgbọn mwẹ. I ma winwin nẹ, Atekha mu wẹ. I don't understand, honey. What's your business with that girl? Ọguọmwadia ne a miẹn rre wẹ ne ọ do ọguọmwadia winna winna owa. Ọ khin ne ọ ya rrie ye school. Point of correction, ẹ ọguọmwadia. Ẹ ọguọmwadia. Ọ ni mọ kẹkẹ ne uwẹ vbe uwẹ. Ẹ ọguọmwadia, ọ ma vbe wẹ ẹre nọ. Ọguọmwadia de ne I khin. Ọ ma vbe wẹ. La wowo, la wowo okpia na. Do kha vbe si ene vbe de nẹ na, la wowo, Osanobua ya yan wẹ. Osanobua ya yan wẹ, because mẹ, emwi ne u miẹn vbe egbe Atekha, I ma rẹn. Ọ, e ma vẹ mẹ. Emwi ne u miẹn vbe egbe, I ma rẹn. Okay. Na ya miẹn ma te ka vbe si ẹre. I think I will rest. Ma understand, but emwi ne ọ te ma nọ wẹ, dọna vbe mẹ te ye school, akhuẹ vbe mẹ te vbe ru iyobọ ni na. Nobody knows tomorrow. La wowo. I ma nọ si ẹmwẹ ne mẹ wẹ, I kue yọ vbene u kha ye. Ẹhẹn. Wẹ ne ọ rre owa ne ọ wi nene. Ẹhẹn. Ẹ ma wẹ guan. La ọzọ, emwi yọ vbene u ya rhie igho ba mwẹ ghẹ kie. Ẹ wẹ, Atekha ye school. I wa kpọ wẹ gberriẹ, mẹ ni rhie ba ghẹ kie. Wẹ sẹ, my darling. It's okay. Ọdọ ne kpọ. Ọdafẹn mwẹ ne uwa. My realest husband. My one and only darling. Ọdọ ne kpọ. Okay. Ah, ẹdẹ nẹ na wa ma o. Ẹ, mo ma tie mẹ ni, ni ya kue yọ na wẹ, ne ni ta kue yọ, eni mẹ tọ wa kankan. Ozigbo. Come, madam. Ozi. Come madam. Ozigbo, Ozigbo. Ozigbo ko. Wẹ kue rhie evbare sin. Oyayi. Kada, kada. Oyayi, kue rhie evbare. I belle full. Oyayi, wẹ ko vun wẹ. Ko vun. Eh, you ma understand, so pa. Ọ te ye mwẹ wẹ. Wẹ do rhie ọna te. Mẹ ko mẹ ke na kakabọ vun wẹ. Ọ gha gu wẹ danmwẹ, egbe evbare na. Ẹmwata. Ozigbo. Ọga mwẹ, ọ gha gu wẹ danmwẹ o. Wẹ sẹ ọga ẹ, uwẹ ma wa ẹvbo na yu mwẹ yi. Eh, I do bọ vbe rhie ẹvbo, egbe ẹvbo na, ẹvbo ọga mwẹ. Oh, God forbid. Why go down? Hey, don't worry. I take care of you. Yeah, you go for me. Come on there. Come on. Larry. Madam bọyọn mwẹ gbe rre, e paro wa, de paro wa, usi gbe nu gẹre nẹ. Iye sẹtin. Ozigbo, Larry, mọ gu wẹ guan. E madam wẹ. Iye gu wẹ nọ. Iya, e ba ọga mwẹ, I do ariọ. Ẹ ya tọ nian. Iye sẹtin o. Ozigbo, Larry. Ah, Larry. Wọn tẹsẹ ni ai wi saba ẹre na. Ozigbo. Madam. Ah! Oh my God. Jesus. Ozigbo. Ozigbo. Ozigbo, wa turn me down. Jesus, what am I gonna do? Ẹgẹ ne ẹgẹ na sa ka gbe. Ya ta, ẹmwẹ mwẹ vbe obọ, ọga. Ẹmwẹ mwẹ vbe obọ. Iye, u mẹ sẹ te vbe obọ, mẹ vbe ya o. Ọ wa rhie ẹkpi fuẹn. Ọ wa, ọ ye na miẹn mọ kue ọmwa dan sẹ. Ọ ye na miẹn mọ ọmwa dan. SP, vbe ọ ghi ma Atekha, kobe ne iye wa ya wu, ọ ma wẹ gbe la school ye ye. Wa rẹn to mẹ gha Atekha, SP. Iye ọwe ọviọnviọn lele ma kpa. Ọ da nẹ. Atekha ne teacher mu assignment ne ima, ọ họn ne ima fail ọkpa, ọ wa miẹn ya wa gu udeja. Osanobua lahọ, ẹ ghe egbe ivbi erha ni sun da mwẹ. Osanobua wa emwi dan. Ọsẹ ọmọ ne mwẹ ye. Ye te ra mwẹ mwẹ igho na, ye te wẹ ne I ya tie enu deba mwẹ a je school, ne mẹ ke na ma mwẹ emwi, ne I ya fail mwẹ school. Owa wẹ ghi ye mwẹ. Hello. Hello, honey. Iwe ni, iwe ni. I love you so much. Iwe shopping ẹre nẹ. A lot. Wa mi ya he. Wa la. All right, darling. Yeah. Rhunmwuda, I wa ro na miẹn wẹẹ, eh? U gha handle mwẹ, I ya sẹ uwa vbe orre. Ẹ i gbe ne u ka ru last time, u na ru na ghe, ọgbọlọ. I ọni gbe kua. Eh. Oh, that the girl you worry there, my love. Yes, darling. I love you. Atekha. Atekha. Madam. Where am I? Eh, it has been nice. Jesus. Atekha. Iwu ni bo ghe mo ghe ba ni le gani. Ọga rẹ. Hey. Atekha. Ọ ni ye ma wẹ. U wa da mi emwi ne I ta sin. Shut up! Atekha. That means u wa da mi emwi ne I ta sin. Hey, Atekha. Eri kha egu me mi show wa na. Eh? Show, ime mi show. Atekha. Wa si mo wela dia. Wa si mo wela dia, Atekha. Wa mi ya. Wa mi ya, Atekha. Wa mi ya. Wa mi ya. Atekha. Well done na. Uyinmwẹ na ne u yin na. I khian de salary wẹ yi for 3 months. Shut up, 3 months. U i na họn emu ne ọga. Via kha ẹ. I na họn emu ne ọga. Ọni u rhie ọghe fo. Okẹria. Epa, epa, dọmọ sa. Epa, dọmọ, gbe okhian. Dọmọ sa. Epa, emwi ya dẹ ma kaka. Epa, u ma rre owa vbe ovbi ẹna. Emwi ne ọ sunu, I wẹ do tama ruẹ. Ọ mwẹ ẹko yo o, I wa ẹko wa mudia, ọ mwẹ ma wọ ọmọ kpa mwẹ. Yes. Madam na wa do rhie mwẹ. Ọ gha kpolo mwẹ la owa, ọ gha si mwẹ la owa, ọ gha kpolo mwẹ khian, ọ kpolo mwẹ khian, ọ si mwẹ, ọ si mwẹ, ọ khian si mwẹ fiọ. Ọ ghi do lovbiẹ ẹki na wẹ, I na wẹ I sẹtin vbe gbe ne ọ ye vberriọ. Epa mwẹ, ọ sa mwẹ igho uki. I sẹtin vbe do avbe a vbe vbe ọvbokhan vbe ya vbe gu ebu na na, ọ zẹ na wẹ I do tama wẹ epa. Dọmọ sa. Ozigbo, are you sure? I ma da yọ o. A wẹ wa clear, ma ta ọrọ I tama wẹ na. Ozigbo. Atọ sa. A, ẹ yọ kpa o. Mẹ te miẹn vbe te tama wẹ sef wẹ. Do wẹ rre owa. Vbene madam ya import ikpia la owa na, import and export ọghe ikpia, ẹ madam ru owa na. Ọ gha viọ ere, ọ gha viọ ere. Avbe boys ni tuẹn, tuẹn, tuẹn. Avbe ovbi amimi, ne boat ẹre infant. E, ọ madam viẹ ya fẹ la owa, ẹ do ya lovbiẹ kẹ. Madam mu ne tuẹn, ọ ye tuẹn. Madam mu ne ọ khua. Ọ mu ne ọ tan, ọ mu ne wọ, ọ mu ne kue bẹbẹbẹ. Eso vbọ, emwi a ya yọ ye tuẹn, e madam viẹ ya. Ena ọ keke do khama rhunmwuda, ovbi Ẹdo wẹ khin, ovbi Ẹdo mẹ khin. I ma na wa gbe wẹ, wa, u do ye rhunmwuda, ọ ya vbe do gu tama wẹ ba. Dọmọsa. Ozigbo. Dọmọsa. Ọ mwẹ ọkpa ni beg vbe ma. Wa mwẹ ọmọ ekin ne madam na offend wẹ. Uwẹ vbe uwa ra igho na, uwa ghi ye mudia, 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 uwa wa ba dan oghe. Ozigbo, de madam ma rhie rae nuwẹ, mẹ ghi igho nuwẹ emwa ne ọ wẹ ne u ya rhie rae. A wa wa fa, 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 fa o. A wa wa. Ẹ vba e, na te ka ya la owa na, I dey chop belle full. Eko wa vuọn mwẹ, mẹ a ku kẹse vbe mu ne bingo. I mẹ rhie rae kẹ ne kita. Okay. Enough soon. Ya ekoto ba investigate. Ya, one, two, three. E police wẹ khian. Ẹ o. Mẹ tama uwẹ ne ọ sunu ọyọ before. Wa ka ma u khian investigate. E police wẹ khian investigate. Ẹ ma ta nọ rọ mẹ tama uwẹ na wẹ gualọ otọ emwi ne ọ sunu. Ẹ ne madam mẹ tama uwẹ na du rre owa. Yes. Ọ ma wa te ni ma mẹ, mẹ wa te ani wa sọ, wa sọ na gbe vbe ọrẹa. No, I can't do that. Emwi ọkpa nọ kẹkẹ ne uwa te kha ẹ we na a zẹ ba ma zẹ sẹ na miẹn obọ rrie. Iya iya o me veva na bẹghe ne wẹ ma ta. Wọ gele wẹ. Then I can take any action against her. Na miẹn obọ e, ọ rrie. Epa uwẹ i ke ya uwẹ miẹn odiko hin gha ye vbe na. Epa e wa move take action. Ozigbo, get out. Vbe ni ta na nia, ọ ma ke ru ya tie ebe. Ozigbo, get out. Ugbẹsẹ ne mudia wa. Get out. Wẹ mọ yi na. I do ere ni tie, mẹ ni wẹ tie si. Kọ na kẹta ma wẹ. I said get out. Ọna zẹ na tẹ. Get out. Wa za o, za o, za o, za o. Ọwọ nẹ. Tell me, mami, come on, we ya kwa to to e. Na miẹn obọ rrie. Wọ, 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 wẹ. Tell me, mami. Nana tama, siti ka ema. Atekha Nomo. You back your baby. Atekha Nomo. Every other. Atekha. Brother Bohia. Wa oi. Ugba wẹ ma vbọ sunu. Tabi ẹmwẹ. Brother. Owa ni nu di ẹmwẹ ade ni na ya wina. Ha. E lions' den eva ni hi. Brother, ni olo mẹ gbe. E madam mi wa gbe mẹ, gbe mẹ, gbe mẹ, owie, oyu gbe mẹ, oyu gbe mẹ won mẹ. Avan, u gbe mẹ ya gie mọ, won ta, u gbe mẹ hia ya rhie evbare. Emwi ne I wẹ, I ma rẹn, ne I wa ya la owa nọ, ọ ma rẹn mwẹ ghe ukpọn ne okhuo ne I ya wẹ mwẹ mwẹ. Ọ si a rre ogbe mwẹ, yan a rre ogbe mwẹ. I ghe, e salary na vbe pay ọ ma, uki uki na. Okhuo na uki a wa rrọọ ru, ọ ma pay mwẹ. Ọ ka rhie igho nene ọ ya pay mwẹ. Igho ne ọ rhie ọe. Ọ ya dẹle makeup, ọ wẹ ne ọ wẹ ni khama ọ ga ghi pay mwẹ ni. Egbe wo mi ni, ma yo ni te ba ja pa. Ẹmwata. Tekha. Tekha. Brother. Ẹmwata wẹ tama mẹ na. Ọmọ, kudu rẹ. Italẹ mwẹ rọ, ya gu ipasan guan. Ipasan ẹ te yi vberriọ. Ọ kpe ni ghi rẹn, ọ kpe ma wẹ ke winna lele egbe, ẹ te yi vberriọ. Ipa ni te wa ma, zugbo wo khan ni un dan. Rhunmwuda nọ. Ọ ma, ghẹ sẹ ya o, ya gu epa ọsan guan. Ya gu guan. Egbe wo mi ni. Gẹ, ne ima vbe pa ọsan rẹn egbe. Ovbi, ẹ mu tama, ima ya egbe. Ya gu guan, si ba zẹ egbe, gu guan. You always listen to me, eh? Wẹ worry, ẹ worry, ẹ vbe sẹ ya o. Ahian. Azẹ pe mi ado mi o. Kọ. Ẹ vbe sẹ ya o. Engineer, lao. I like vbene u ya ru egebo ni yọ. Okay. You understand? I wa like e. Egebo ni, a khe wa rhufẹ. Unu ukpeda lele egebo ni rre. Ukpeda ni, ọ ye ne ọ do separate the other flag ne ọ rre odẹ eke. I like vbene u ya ko mu enana yi gbe fo evba. E roofing ni, ọ ghi na determine the beauty of that house. You understand? He la unu roof ẹse. E roofing ni ọ rre odẹ eke ni wa like ẹre. Epa. Area of specialization ghi mẹ ni khin. I know, I know. But okay, kene mẹ vbe tama wẹ, ni pattern ọghe roofing ni ma rhie ne uwa ni. Ma vbe kun ne vbe na ya ghan ghan. Okay. So wẹ so do I? Okay. Ah, wẹ mẹ vbe mi wun ni mẹ yi. I know, I know, I know. Vbe ni ka wẹ ni kẹre a vbe wẹ ni. I know, I know, I know. Epa o. So ma, ọ mi nọ rọ mẹ kpa ni o ni nọ. Ekpa, ọkhan ni ni rhie gu wa vbe ọgọ wan dia. Oh, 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 oh. Eghughu do a mu emwi yọ mwẹ ọ wẹ, vbene u khan wẹ ya lo ẹ, vbene u ya wẹ kpankan, kpankan, kpankan ghẹ ma. Sigbe igho ne ọ kẹke ne ọ miẹn vbe oke. Ọ khan, ẹ rhie nẹ. Ẹ vbe rhie nẹ. Ẹ rhu dọ ni mẹ na rhie ẹre, mẹ rhie ẹre, wa vbe rhie ẹzẹ vbe ọmọ. Yes. Egbe ni do a khama mẹ ni mẹ do a họn ni. Ọbalọ mwẹ ekhọe, ẹ ma vbe rhie ọni. I will take care of that. Ọ kẹke ne uwẹ wẹ mẹ ọmwa nọ stay ye owa. Ine na ne uwẹ ta na, na ẹ gu mwẹ. Mothers, and I take her to boy. I take her to boy, maybe gu mwẹ guan wẹ ghe emwi ọkpa nọ oja ni emwa. You understand? La no ke, no. Madam, wẹ, ah, amẹ gha rọ ka. Amẹ kenu ke si la, don't worry, don't worry. Don't worry, la wo, wo, we na time. Wa la rọ. Okay. Wa, I'll give you a package. Atekha. Madam. Atekha. Ma. Wẹ. Wẹ na mama. Ọmọ wẹ. Oriri ma gbẹkọ wẹ. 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 Wẹ, ẹmẹ vbe gu wẹ ba. Ẹmẹ vbe gu wẹ ba. Ẹmẹ vbe gu wẹ ba, Atekha. Ẹ na kpa. Wẹ, ugbe ya khu mẹ bọbọ na. Eh? Mẹ khu wẹ. Dia kẹ mẹ. Urhi ọghe fo. Urhi ọghe fo. Urhi ọghe fo. Urhi ọghe fo. Sir. Una pisi yobọ. Eh, iyẹn nọ. Iyobọ iyuẹ nọ. Eh. Iyobọ bi wẹ. Eh. Iwọ nọ na mẹ mu wẹ. I'm coming for this. Wẹ wẹ. Wẹ wẹ. Eva kọ ni. U wa fẹ ko die. You understand? Ma ni vbe ẹdọ ya kpeta, wẹ ọ gha kpe na mu ta si. Iziẹn egbe ni ya ho mwẹ ya miẹn mwẹ, I ke nọ wẹ, iẹn egbe ya nọ wẹ, u gha si. Ina wi mi na sọ nena, emwi ọkpa ẹrọ khian ta. Ẹ! Yẹyi, ọ bẹ gbọ mwẹ na. Mẹ ke ni kere agbọn na, vbene I we business mwẹ sẹ, I ma live station de gbe statement. And I ma vbe o, ni vbe wẹ emwi ọkpa na rre ọba na do tie mwẹ wẹ wa wẹ. Wa wẹ ni sẹ vbe ebo, vbene mẹ kere ban, ẹnu bọ lele ọna khin. Emwi ya fẹ ne ota ro ehọ. Wa ko viẹ emwi wẹ. Moreover, emwi rhọkpa ma lele wẹ rre vbe ude, ọnrẹn? Ma leke ne u rhie emwi rhọkpa kpa. Vbene u gbe ọmọ ọmwa yi, erriọ mu erhuẹn yi. Kpaegbe. Stand up! Ni push wẹ ladian. What boy pa? Leave this house! Leave this house! No. No, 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 no. Iwẹ rẹ gbe ikue. He suffer. Ni di gọdua. Demi ọkpa nu gọlọ wa na mu miẹn, demi ọkpa nu khin, demi ọkpa nu gualọ. Iwa ni bu ya hin rẹ kioka. Amẹ gbe ọvẹn gbe ọvẹn. Ya yo bọ ye no fa re gbe. Idiot. Vini wẹ, vini wẹ. Vini wẹ. Peter, iyobọ bi wẹ. Iyobọ bi wẹ. Ọwọ na. Ya titi gha vbe gbuẹ o. Kẹmẹ vbe gbuẹ na. Ẹ, igbuẹ wẹ ni. No. Nene wẹ di gbuẹ sẹ. Igbuẹ na bolo, a ma miẹn ọmwa ne ọ miẹn vbe bọ. No. La wo wo. I ma ọni iyobọ ni ẹn nọ fẹ ẹre. Tobọ wẹ kpa. Ya ju nu wẹ. Ya ta ma gbọn. Ẹ kere u gha do wo wa ni. No, no, no. Ẹ bu ọgbẹ. Wẹ nọ. Kẹghẹ ne iran de ni ke họn wẹ okhuo na rre, ọ ya lele ikpia vbe ue, I ma yayi. But today, I baba, I khama na wẹ iran travel. Eke nọ na vbe ya miẹn nene okpia na gba khọ vbe evba. Ya miẹn gie ẹki kpia vbe. It's okay, eh? Epa. So, okhuo na bi wẹ? Eh, wa ya ye mwẹ. Iyobọ, iran bi wẹ? Ye ye mwẹ. Shit. Iyobọ bi ọ? Eh, pa. Iyuẹ. Ya sẹpọ ghi ma gha nọ, gha winna lele ima. Ọ gele mu si. Along the line, emwi na do wu yọ mwa ru. I na do mu ẹko nẹ. Along the line, erha mwẹ vbe iye mwẹ ghi hẹ vbe ọmwa mwa. Iran na wẹ sokpan ọkpa ne ẹko nii. Iran na wa wa wa. I yin ekpa nọ. I do ya lẹ. I gualọ, I gualọ, I gualọ. I ma miẹn. That was how we travel out of this country. A na rrie ẹvbo ebo. Iyobọ. Ẹghẹ ne I ya ke ẹvbo ebo rre, I ọkpa ẹrọ ne ima gualọ la. Uwa ne iran rent, I sẹ evba, iran park nẹ. Avbe iran ma ke ne iran ghi ye. To the extent, I rhie igho ne ọmwa, emwa ni bun, ne iran gu mwẹ gualọ ẹe, iran ma miẹn ọẹn. Wẹ Osanrẹn igie. That is my name. Mẹ wa nọ. Okha ne u khama mwẹ na, iye mwẹ ka vbe ta ma mwẹ nẹ long ago. Ye, iyo ne u khama mwẹ ọmọ ne erha mwẹ. Rhunmwuda, I ma like vbene emwa ya gie mwẹ vbe ure na. Ya khian vbe iran gie mwẹ, iran ti mwẹ bastard. Eni ne I ma like ẹre. Khama mwẹ, erha mwẹ, khama mwẹ ne erha mwẹ ye. Ẹvbo ne ọ kere ovbi ẹvbo ne ọ khian, eni na vbe tie ẹre. Iyo ni vbe. Ọ sẹ na, ore na wa ye kpọnmwẹ vbene. Ẹhẹn. Ah, gie a mu imẹ na khẹ Ẹdo vbe la oghogho. A wa wa, a mu ẹre khẹ Ẹdo vbe, Ẹdo vbe vbe rrọọ, je wa khama mwẹ vbe na, ẹ vbe gberra ẹre na. Imẹ mu egbe uwẹ, ẹ gberra ẹre na ye. Ọma, ya gu ẹre guan, ya tama ruẹ. Wa khama mwẹ. Tama ruẹ. Ma miẹn. Rhunmwuda wẹ, ẹghẹ ọkpa ẹrọ ne I khian ya tama ruẹ. Ke ẹghẹ ne iran dee, ẹmwẹ na, ọ rhie mwẹ orhiọn egbe. I gha ghe wẹ vbe imẹ ohan wẹ gha to mwẹ, ibiẹ ya gha balọ mwẹ. Zẹ vbene I ya sẹ usẹ. Erha kẹkẹ gbe ore, te iran fe ye obọ mu eso. Hey, erha mwẹ mwẹ wo. Kakabọ, ẹ ma na wa sẹ usẹ vbe nian na. Hey. Iye erha i gha winna lele, evbare ẹ i gha le nẹ. Uwu evba ẹ i ra na do zẹ mwẹ ọse. Ma na ẹko a do ẹ, ma na ẹko a do ẹ, ọ kpa ma rẹn, ọ i kpẹko na lao. Ẹko ghi lao nẹ vbe emwi na ya nẹ, emwi emwi. Iye erha wẹ sokun ya kpan ẹko. Ẹko ọkpa ẹrọ ne ọ ma khu mwẹ lele. Ọ wẹ irẹn kue ne ovbi irẹn rhie mwẹ. Ẹ i na mu ẹko lẹ. Ẹ i ya rrọọ ke ẹghẹ ne iran dee. I ghi vbe biẹ nẹ, I na wẹ ọma, ne I vbe mu ọmọ ya ghọghọ ma iran wẹ I biẹ o. A rhie ruẹ vbe owu, I na khian. I ghi sẹ evba vbe mwẹ. Iran wẹ iran ghi rre evba, iran kpa. I ma ghi miẹn iran rhọkpa. Iran na wa kpa rrie ẹvbo ebo. Iran na mu owa, iran na mu khian. Usẹ kherhe usẹ vbe obọ iran ye. Ọ ma emwi ya ma. Vbene u vbe khama mwẹ nẹ na, wẹ ya, wẹ ghe, vbene erha mwẹ ye, ivbi mwẹ ra, eku wa kakabọ rhie mwẹ, gele mwẹ yọ. Wa mwẹ I wa ra. Ghọghọ vbe na, please, mwẹ ra. Mwẹ ra. Di vba tie mwẹ erha mwẹ. Eni ọnrẹn Osanrẹn ne ovbi ẹre gie. Osanrẹn. Ọ ma ne emwi ya ma. Osanrẹn. Eke ne iran ye, vbe uwu reservation vbe odọ na ghi tie ẹre aro ẹre na, ẹ i gha nọ. Ọ ghi rẹn ne, gbẹnẹ. Ipa, wẹ erha mwẹ. Mo wa biẹ mwẹ. Ipa, wẹ biẹ mwẹ. Wẹ erha mwẹ. Mo bi o. Wẹ erha mwẹ. Baba. Lahọ okhuo. Ivbi ya fẹfẹfẹ ne ọ sunu kẹghe ne a dee. I ma rẹn, ọ kẹkẹ inu ẹvbo I ma rẹn. Sokpan, nene ivbi ya sunu da wẹ, u bẹlẹ vbe owa na. Iyevbe agiẹngiẹn ne ọ yevbe rrọọ mwẹ egbe, I gha deba wẹ kemwikemwi. Lahọ, wo vbe, lahọ. Ẹmwẹ ke ọkpa ni baba kpọlọ wẹ ni ma. Ma rre Nigeria, ọ si ẹ, lahọ. Italẹ mwẹ rọ kevbe na na kpa nẹ. You will receive it. Okay? The taste of your father. From this moment, that's why receive a lahọ wo vbe. One, iria fe ni jewel, but my gain. Blood is thicker than water, oh, sir, where amen, oh. Blood is thicker than water, oh, sir, where My engineer. Atọpẹ. Osanobua ọkọ dudu akpama ne ọ do deba wẹ. Vbọzẹ ne I na khare na vbe ne ọ deba wẹ, ọ rhunmwuda wẹ ọ zẹ wẹ imẹ rẹn wẹ imẹ gbe ọmọ ne ọ ye vberriọ. A gele ta wẹ te emwi dan ugbẹn so, te ọ sunu ne ọ ma ya rre. Deghẹ te uwẹ ma rhie ẹre gie mẹ as a house help, I ma believe wẹ I a mẹ te dream ẹre one day wẹ imẹ gbe ọmọ ne ọ ye vberriọ. Thank you once again. Thank you very much. Uwẹ sẹ. Wẹ wẹ, uwẹ, ẹsẹsẹse na kpọnmwẹ imẹ na, a wẹ ne a ya ẹse wan, ọ wa gba full track. Ya wo kpọ yi na hin. Sokpan, ivbi Ẹdo ya gbe tan wẹ, uhunmwu ma sẹ eke na rre. Ẹ mudia. Ẹ mudia. Ẹ vbe ma ta vbe rre evba. Uhunmwu iyen kevbe ma. Osanobua, ne ọ zẹ uhunmwu, ne a na miẹn uhunmwu iyen ma, ọ ye Osanobua vbe gu mwẹ vbe miẹn vbe ẹdẹrriọ ne a na miẹn wẹ uhunmwu eva gha viọ vbe site ne I gha ro ni. Erriọ ima ya rẹn egbe nian. So, Osanobua na, ọ mwẹ vbene ọ ya rinmwian mwẹ, ẹmwẹ agbọn na ni da dọghẹ. So, ne u sẹ ne I ya Osanobua, a wẹ ẹse na. Dọmọ sa. Ẹse mẹ vbe unu wẹ, ẹ gu mẹ mẹ wẹ na. Ẹyin nọ, Dọmọ. Ẹ te nọ, emwi ọkpa nọ ra gbọnọ ma. Ẹse mẹ a ya kpọnmwẹ wẹ khian. Ẹse mẹ a wa ya kpọnmwẹ wẹ rhunmwuda wẹ ọ zẹ na. Vbe vberriọ wa ti bi lele ya khian. Ọ rhie oja khian vbe ne rẹ na ọmwa na rẹn vbe Ẹdo. U ma understand? Uwẹ si kakabọ. Osanobua khian fian gbe. Ya wẹ ne I kpọnmwẹ wẹ, I na zunnu ga egbe mwẹ, ẹse mwẹ ya kpọnmwẹ, wẹ sẹ ya ne u ru mẹ. Uwẹ si. Ọ sẹ wẹ tobọ uwẹ, uhunmwu ne ọ ma ọre ne uwẹ. Wẹ si. Sa wẹ si. Engineer. Dọmọ sa. Wẹ si kakabọ. Vbene I ye vbe kpọnmwẹ vbe owiẹ, erriọ ye vbe ye vbe ota. The only thing ne ọ rre ma gberra ugbẹn mẹ ghi yẹn ne wẹ mẹ ọ biẹ te kha, avbe oya ya ne ọ ghi kẹghe ne iran die ọfo. I believe with me she will go and continue her studies in abroad. Wẹ si. And we don't know now finish her studies already. Wẹ si. So, you only carry your brother. Yes. Baba, wẹ si. U ma understand? U tobọ wẹ ya họ a country ne u ho wẹ mu, ne u mu na ya finish studies wẹ. Ọni ma gi kẹ, ọni ma gi kẹ mẹ. Wẹ si, Baba, wẹ si. Ọni ma gi kẹ mẹ. No problem. Wẹ mo mi mẹ. Mo kẹkẹ no mo wẹ. U ma understand? Mo kẹkẹ no mo wẹ. Kẹkẹ engineer. Chief Uwese, you are equal to the task. You are a man of your words. Yes. Me we right from time. Erriọ nọ. Uwese, e ko vbe sẹ mwọ yẹ mwẹ. Wẹ erriọ a gbe Atekha I do khian. Ọ sẹ do na nẹ. Emwi dan so ne ọ ma ya rre. Yes. You are capable. No, no, to wẹ sẹ, wẹ le mu ya so so ni ya. Ye gie mi woriọ. Kẹkẹ bi ju ẹ nọ vbe do je gbe yi. So lo gba wẹ sẹ yẹn. Yi ide je le gbe imomo de wẹ. No problem. Engineer, wẹ si again. Dọmọ sir. Dọmọ. Wẹ si. Ọ wa tọpẹ. Ọ wẹ ki le wa kpari ọrọ. Ẹ ma, ẹ mu na, ẹ ma. Ozigbo. Ya vbe rere rere nia. Four, 5 years kẹkẹ ma rre nẹ, school hia ya jo. Ijo. 5 years. Uwẹ ke ya rre 5 years, imẹ a dọ vbe I ga rre a ni mẹ. Who wan dey cook me for this house? Ozigbo, uwẹ te mo vbe gbere mẹ vbe. Wẹ ye mẹ vbe go ma ku. Ghẹ worry. Eni u ask ẹ nọ rro wa. I wa ma ẹ vbe na ya le vbe egbe vbe ya le emwi. I ma ẹ. Everything. Ni hia le akure be so in message. What for? Ya le le what for? Baba. Father, father. Emi ya yere. Ẹ pẹ o. Okay. Yeah, let's go. You might have safe flight, eh? Okay. Bawo, bawo. Bawo, bawo. Umadoghe vbe gha gualọ idakpo. Blood is thicker than water, o sawe imene o. Blood is thicker than water, o sawe imene o. Imera mẹ, oghọghọ mẹ ghi ye o. Imera mẹ, emwi ya fi ru yẹn. Baba lare, lare ne I mu wẹ dede o. Baba lare, lare ne I mu wẹ dede. Nowhere, Baba o, lare ne I mu wẹ dede. Ami usẹ ne ima i sẹ o, lare ne I mu wẹ dede.